Sahabat YKB, senang kotong bisa ketemu lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum kotong baca firman Tuhan, mari kotong minta pimpinan Tuhan. Bapa, terima kasih untuk Tuhan kasih kesempatan kotong mau baca dan renungkan firman Tuhan. Kotong mohon supaya Roh Kudus Tuhan tuntun agar kotong bisa mengerti firman-Mu. Karena dalam Kristus, firman yang hidup, kotong berdoa. Amin. Renungan ini hari kotong ambil dari buku renungan Wasiat Kekal yang berjudul Belajar Tau Malu, berdasarkan pada Yeremia 6 ayat 10 sampai ayat 19. Ayat 15 akan jadi inti kotong pu renungan yang bilang begini: Seharusnya dong rasa malu, sebab dong lakukan apa yang menjijikan. Tapi dong sama sekali sonde rasa malu deng sonde tau malu. Basodara terkasih, dalam satu negeri, seorang pemimpin yang mau berhenti dari dia pung masa jabatan berusaha rubah aturan perundangan agar dia pung anak-anak dong jadi pemimpin, baik di tingkat pusat maupun di tingkat daerah. Pimpinan partai politik yang pung potensi dapat kasus hukum akhirnya iko dia pung pemimpin pung keinginan. Oh, itu maksud perbuatan berjalan dengan mulus. Bahkan lembaga tinggi yang bertugas mengadili konstitusi turut dimanfaatkan demi kepentingan keluarganya. Nah, di sini kaum cendekiawan su rasa resah. Dong nilai pemimpin itu su ilang rasa malu. Nah, Yeremia ju hadapi situasi serupa di tengah-tengah bangsanya. Para pemimpin son mau dengar firman Tuhan lai. Bahkan firman Tuhan jadi bahan ejekan. Jika firman Tuhan sa sonde didengar, apalai nasihat deng peringatan nabi Tuhan. Pemimpin agama hanya kejar keuntungan pribadi. Dong ke ada beritakan damai sejahtera, padahal kenyataannya sonde. Sonde ada lai rasa malu bikin banyak pihak hanya pentingkan diri sendiri deng abekan negeri pung bae. Tau malu tu mulai dari tau diri. Orang Kristen sebagai pengikut Kristus harus pung pola pikir, sikap, dan tingkah laku yang sejalan dengan Tuhan pung ajaran. Meski nilai duniawi tawarkan yang gampang-gampang, kemewahan tanpa peduli moral, pengikut Kristus harus malu jika beken sesuatu yang bertentangan dengan Tuhan pung mau. Orang yang tau malu akan berupaya hidup sesuai dengan dia pung jati diri di dalam Kristus Tuhannya. Amin. Mari kotong berdoa. Bapa, terima kasih. Tuhan ajarkan kotong supaya kotong bisa hidup tau malu, agar kotong tau diri dan melakukan Tuhan pung mau dalam kotong pung hidup, dalam kotong pung kerja, dalam kotong pung hidup hari-hari. Tuntun kotong semua ya Tuhan, karena dalam Kristus kotong berdoa. Amin. Sahabat YKB, kotong su dengar ini renungan. Kalo sahabat-sahabat diberkati, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan pi orang laen, karna deng begitu sahabat-sahabat su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Kiranya Tuhan Yesus berkati kotong semua. Salom.